Nahu ke ari dohoe, ti loa lai ade. Samampa di meci duam re. Uma si di urimu, uma di weli wea ba nahu, oto urimu, oto di weli wea ba nahu. Ma'alum nggom doho dua re, sara'a di weha kawei ba nahu si. Aina nuntum losa si buntu nahu ma upa angka ni, deni lalo Bali di re, di wa'a kaim nahu nggom doho re. Aka Dubai, aka Itali, aka wa'a kaim nahu. Lampa wali aka Perancis, pokoknya keliling dunia. Inti nggom doho dua re sama-sama pa di meci ba nahu. Nggomi re wei pertama nahu, au uri wei pertama nahu, ede di mbeiku wei kadua kaina. Sana ari dohoe, ti ntaumu susah ni ka labo nahu ke. De wati si wara piti balanja menam tinggal telpon nahu ke moda. Mada ka ne'e HP ku. De iyo ni, wei nahu harus ntau na HP, nahu di weli ma HP ma nggali. Mada ka uri karawi. De urusan karawi ari, urusan to'i karawi au di ne'em re, nahu di mangupa weamu. Karawi au si ne'emu, ma bade Pertamina au dou mantaun ka dou ro osa weam nahu wowan toin si, ma ne'e si nggom doho lu'u re tinggal ufi pa ba nahu ni. De nahu ke na'e jaringanku wa'una, nggomi Miae ma cocok nahu ma tau di bank sesuai honggom ede ni ngga'a. Mada. De iyo ni Mia, cou wali si, nggomi wei pertama harus rapimu. Ando au tau kaim nahu di bank, nggomi re ba rapimu, cuma kurang ngga'a honggo re. Kunci oto cous re? De kunci oto ndai ni ari. Wua ja mada ni. De wua mpa ari, au si loa da wua, pala saat ake ka empana wa'u mbuip ngare lokim re. Na roco sade oto nahu pede re nentem nggomi ngare loki re. Au si nono? Mbei ja ni. Cap Orang Tua ke. Ti loa nono nggom doho siwe ake ni ma mawuku, dou tua ma wara di boto ke ti pernah na made sampe sa ake. Gaga ja ra rompi ita. Rompi ake re wunga lao jaga nahu perbatasan toin ke. Oi Klose, tip nggorin cowa re. Cous nggomi re, ampo dem nenti botol bir wati du pata kone mu nahu. Alae, de be mo nahu kanim di edim re ni. Sepe samporo e. Ira ina, rompi nahu rau re. Jake ndai na dou re. Ncihi ra nuntu e. Au o ja. Ncihi ra nuntu. Ta nuntum nami pam nuntu di uma pede re. Alae, ku wara sabua. Nah, oh, kunci oto nahu, kunci oto nahu, cara, cara, cara kunci oto. Kunci oto ndai na dou. Wale kantuwu asa nggomi re, ncihi ra nuntu. Ntau nahu pala karingu kaim siwe re. Oh, alae. Inae. Ntau ndai na dou ke. Ntau sia romo, ncihi ra nuntu nggomi re, midi ra. Hebae. De ntau nahu rau wa'u nonom re, weham di kulkas. Sia kira weli ndai na. Midi nggomi re, wale kantuwu asa. Aina tele si. Cowan caum pala ita. Inae, au andou re. Pai na sakola tantu na ore ku dou di tipu na, au walip kanaca nggom doho ede kone nahu ke, ma wara sa SH nari sato'i, sandede ra, au walipu nggom doho kanaca moti ede. Au nahu ke, sampe da ra kani ku baju ba kani rero ba sia re, kone oto nahu di wa'an de. Na bora ku nggahi na di nami. Topa podap nahu asa nggomi. Iyo, pede re, wale kantuwu asa. Wale kantuwu asa nggomi ke boe ba nahu pede re. Maka ceku tahom pa boe dou siwe na hina ba pasal bla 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 nggomi pede re. Kalose ana made ra. Nahu ka lao ra, urusan ba ndai rawi ndaimu.